Ki moun ki Jézi Kris? Jézi Kris di sé disip li a ki moun i yé. I di yo sa an sèt mannyè diféran. Sèt mannyè diféran. Yonn, i di yo, sé mwen ki pen an ki ka ba lavi a. Dé, i di yo, sé mwen ki limyè a ki ka kléré tout moun. Twa, i di yo, sé mwen ki lapòt la. Kat, i di yo, sé mwen ki bon bèjé a. Senk, i di yo, mwen sé larézirèksyon, lavi. Sis, i di yo, sé mwen ki chimen an, lavérité a é lavi a. Sèt, é i di yo, sé mwen ki vré pyé rézen an. Annou pran Lévanjil Jan, chapit 6, vèsé 35. Mi sa Jézi di sé disip li a. Sé mwen menm ki pen an. Pen an ki ka ba lavi a. Moun ki ka vini koté mwen pé ké janmen fen ankò. Moun ki ka kwè an mwen pé ké janmen swèf. Annou pran Jan chapit 8, vèsé 12. Jézi palé ba sé moun-la, i di yo: Sé mwen menm ki limyè-a ki ka kléré tout moun asou latè. Nenpòt moun ki ka suiv mwen pé ké maché an nwèsè ankò, mé moun ta-a ké ni limyè-a ki ka bay lavi-a. Jan 10, vèsé 7 a 9. Jézi di sé disip li a: Sé mwen menm ki lapòt-la, lapòt pak mouton-an. Pa la sé mouton-an ka pasé a. Tou sa ki vini avan mwen, sé té vòlè é brigan. Mé lé mouton-an pa kouté yo. Mwen menm, sé mwen ki lapòt-la. An moun ki ka pasé pa mwen pou antré an pak-la, i ké sové. Jan 10, vèsé 11 a 14. Jézi di yo: Sé mwen menm ki bon bèjé-a. Bon bèjé-a ka ba lavi'y pou sé mouton'y la. An moun ki ka travay pou lajan, sé pa an bèjé. I pa ni mouton ki ta'y. É lè i wè an lou ki ka vini, i ka sové kò'y. I ka pati kité sé mouton-an. É lou-a ka anni tonbé anlè sé mouton-an, i ka trapé yonn dé twa, épi i ka fè lézòt-la chapé kouri toupatou. Si moun ta-a ka fè konsa, sé paskè i péyé pou okipé'y di sé mouton-an. Mé i pa ka fè ka di yo. Mwen menm, sé mwen ki bon bèjé-a. Mwen konnèt mouton mwen, é mouton mwen konnèt mwen. Annou pran Jan 11, vèsé 25 a 26. Jézi di yo: Sé mwen menm ki rézirèksyon, é sé mwen ki lavi. An moun ki ka kwè adan mwen ké toujou viv, menm si i mò. É moun ki ka viv é ki ka kwè adan mwen pé ké janmen mò. Jan 14, vèsé 6 a 7. Jézi té ka palé ba Toma, i di'y: Sé mwen menm ki chimen an, sé mwen menm ki lavérité, é sé mwen menm ki lavi a. Mwen sé sèl chimen an moun pé pran pou alé jwenn Papa a. Si zòt konnèt mwen, zòt ké konnèt Papa mwen osi. Jan 15, vèsé 1é a 7. Sé mwen menm ki bon pyé rézen an, é Papa mwen sé li ki ka okipé'y dè pyé rézen an. I ka koupé tout branch ki pa ka pòté, é tout branch ki ka pòté rézen, i ka tayé yo byen pou nétwayé yo, pou fè yo pòté ankò plis rézen. Kanta pou zòt, zòt za byen nétwayé gras a pawòl-la mwen ba zòt la. Fòda zòt rété liyé adan mwen, menm mannyè mwen liyé épi zòt. An branch rézen pa ka pòté rézen konsa tousèl. Fòda'y liyé andidan pyé rézen an pou'y fè rézen. Sé menm mannyè pou zòt, si zòt pa ka rété andidan mwen, zòt pé pa fè ayen di bon. Mwen menm, sé mwen ki pyé rézen an. Zòt, zòt sé lé branch-la. An moun ki ka rété liyé andidan mwen é mwen andidan'y, i ké pòté anlo fwi, paskè zòt pé pa fè ayen san mwen. An moun ki pa ka rété liyé andidan mwen, yo ka koupé'y pou jété'y. É kon tout branch ki koupé, i ka rété la é i ka vini sèk. Apré sa, yo ka ranmasé'y pou jété'y an difé pou brilé'y. Si zòt ka rété liyé andidan mwen, é si pawòl mwen ka rété andidan zòt, zòt pé mandé sa zòt lé, zòt ké résivwè'y.